Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. ମୋର ଆଶା ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ ଥିବେ, ଭଲରେ ଥାଉନ୍, ମୋର୍ ଭିଡିଓ ଦେଖୁଥାଉନ୍। ଆଉ ଏଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ମୁଇଁ ମା ଘର୍ ଯିବାର୍ ଲାଗି ନା ଆଜ୍ଞାକର୍ ପ୍ୟାଣ୍ଟ ସାର୍ଟ ଆଇରନ୍ କରୁଛେଁ। ମା ଘର୍ ଯିବେ କାଣା ଖୁସି ହେଇକିନା, ମାନେ 10 ଦିନ୍ର କାମ୍ ସବୁ ସାରିକିନା ହିଁ ଯାଉଛେଁ। କପଡ଼ା ସବୁ ଧୁଇକିନା ରଖିଛେଁ, ସବୁ ଆଇରନ୍ କରିଦେଲି। ତାର୍ ପରେ ଏଟା ମତେ ଆଜ୍ଞା ବସ୍ରେ ବସେଇଦେଲେ, ମୁଇଁ ଚାଲ୍ଲି। କାଏଁ ଯେ କି ବାବୁ ଗଲାନ ଆଗ, ଆଗର୍ ଦିନ ପଲାଲା, ତ ଏଟା ମୁଇଁ ଏକଲା ମୋର୍ ଯାଉଛେଁ ବସ୍ରେ। ଦଶରା ମାସ୍ ଆସିଗଲେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଖୁସି ଲାଗ୍ସି ମା ଘର୍ ଯିମି ବୋଲିକିନା ନା। ତ ଏଟା ଆମେ ବି ବାହାରି ଗଲି। ବାକି ନା 10 ଦିନ୍ର କାମ୍ ସାରିକିନା ଯାଇଛେଁ, ଆସ୍ଲେ ଫିର୍ 10 ଦିନ୍ର କାମ୍ କର୍ମି। କାମ୍ ତ ବେଶୀ ଅଧିକା କିଛି ନା ହୁଏ, ବାକି କପଡ଼ାଟା ନା ପୁରା ମେସିନ୍ ଫୁଲ୍ ହେଇକିରି ଥିବା। ତ ଏଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଟିକେ ବର୍ଷା ହେଇଗଲା, ମତେ ବାପା ନେବାର୍ ଲାଗି ଆସିଥିଲେ ନ, ତ ପୁରା କେନାଲ ଭରିକିନା ପାନି ଅଛେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଆଉ ପୁରା ରାସ୍ତାରେ ବି ଉଦା ଉଦା ହେଇଯାଇଥିଲା। ଟିକେ ବାପ ଝିଅ ଅଟକିଲୁ, ଆଉ ଏଟା ଫିର୍ ଆମେ ଚାଲଲୁ ଘରକେ। ତ ଆଜି ନୁ ନା ଏଟା ମାନେ ମା ଘରର ଭିଡିଓ ଦେଖମା, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ମାନେ ଗାଁର ଲାଇଫଷ୍ଟାଇଲ୍ କେନ୍ତା କାଣା ଯେ। ତ ମୋର୍ ଭିଡିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ଲାଇକ୍, କମେଣ୍ଟ, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ନିଶ୍ଚୟ କରବେ। ତ ଏଟା ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ଆମର୍ ଘରକେ। ଆଉ ଇନ ଏଟା ମୋର୍ ନାନୀ ଥିଲା ଘରେ। ଏନ୍ତା ନାନୀମାନେ ଥିବେ ବେଲେ ନା ଆସବାର୍ ଯଦି ଥିବା, ଟାକିକିନା ବସିଥିବେ। ଦେଖ କେନ୍ତା ବସିଛି ଯେ ମୋର୍ ନାନୀ ଏଟା। ଇଥର ନା ଯେନ୍ ବ୍ରତ ପଡୁଛେ, ପ୍ରାୟ ସମସ୍ତେ ବହୁତ୍ କମ୍ ଆସିଛନ୍ କହୁନ୍ ତ, ଆଉ ମାନେ ବ୍ରତ ମାନେ କରବାର୍ ଲାଗି। ମୁଇଁ ବ୍ରତ ନୁହେଁ କରେ ବେଲେ ମୁଇଁ ପଲେଇ ଆସ୍ଲି। ଆଉ ଆସ୍ଲି କିନା, ବାବୁ ତ ଆଗରୁ ଆସିଛି, ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହିଥିଲି। ତ ଇ ଚଣ୍ଡୀ ବି ଆସିଥିଲା ନା, ତ ଇ ଦୁହି ଜଣଙ୍କର ଉତ୍ପାତ ଇନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଥିଲା ନ, ମୁଇଁ ତ ପଛେ ଆସିଛେଁ। ଆପଣମାନଙ୍କର ବି ଦଶହରା ଭଲସେ କଟୁ, ଆଉ ଦଶହରା ମାସେ ଆପଣମାନେ ବି ମା ଘର୍ମାନଙ୍କୁ ବୁଲିକରି ଭଲସେ ଯାନ୍। କିଏ କିଏ ଆସିଛନ୍ ମତେ କମେଣ୍ଟରେ କହେବେ। ଆଉ ପ୍ରାୟ ଲୋକ୍ ତ ବ୍ରତ ହିଁ କରବେ ନା, ଆଉ ଆଗରୁ ଯେନ୍ମାନେ କରିଦେଇଛନ୍ କରବେ। ମୁଇଁ କେବେ ନୁହେଁ କରେ, ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ନୁହେଁ କରେ। ତ ଏଇଟା ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ସେ ଇ ଘରୁ ସେ ଘରକେ, ସେ ଘରୁ ଇ ଘରକେ ତାଙ୍କର ଚାଲିଛେ। ତ ଏଇଟା ଟିକେ ପରେ ନା ମାଙ୍କଡ଼ ଆସିଥିଲେ କେତେ ଟିକେ ମାନେ ବେଲେ ହେଟା ଟିକେ। ତାର୍ପରେ ଆମେ ଖାନା ପିନା ସାରଲୁ ଆଉ ଶୁଇବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଏଇଟା ଆସିଥିଲୁ ବେଲେ ସେ ଦୁଇଟା କେନ୍ତା ହଉଛନ୍ ଯେ ଦେଖୁନ୍। ସେଟା ଗୁଟେ ଆମର ନଟଙ୍କି, ପୁରା ନଟଙ୍କି ତାର ଦେଖଉଛେ। ତାରପରେ ଏଇଟା ରାତି ହେଇଯାଇଥିଲା ନ, ତ ଇନୁ ଆମର ଜଣେ ଖରାପ ହେଇଯାଇଥିଲେ ନାନା ଗୁଟେ, ତ ତା ମା ଘରକୁ ଲାଗ୍ବା। ତ ଏଇଟା ତାଙ୍କର ସଫାସୁଫି ଟିକେ ଚାଲିଥିଲା ବେଲେ ମୁଇଁ ବି ଟିକେ ମା'କେ କରି ଲାଗ୍ସି ବୋଲି। ମୁଡ଼େ ପୁରା ତେଲ୍ ପଚପଚେଇ ଦେଇଛେଁ। କାଲି, ମାନେ ଭାଇଜିଉଁତିଆ ନା ଥିଲା, ତ ଏଇଟା ମୁଡ଼ ଧୋଇବାର୍ ଲାଗି। ତ ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓ ଦେଖମା ଭାଇଜିଉଁତିଆର। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଇନୁ ଏଇଟା ମୁଇଁ ତାଙ୍କର ମାନେ ଧୁଆ ଧୁଇ ସବୁ କରିଦଉଛେଁ ମା'କେ। ଏକଲା କେତେ କାମ୍ କରବା? ସବୁବେଲେ ନା ତାର୍ ଗୋଡ଼ ହାତ୍ ମାନେ ଚାଲୁଥିସି। ଆଉ ଯେତେ, ପୁରା ଆପଣମାନେ ଯଦି ଦେଖବେ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ହେଇଯିବେ, ଏତ୍କି କାମ୍ ମୋର୍ ମା କରସି ଯେ ଦୁକାନ୍, ଘର୍, ଇଆଡ଼୍ ସିଆଡ଼୍ ବହୁତ୍ କାମ୍ କରସି। ଫେର୍ ସେଥିରେ ଭାଇଜିଉଁତିଆ କରିଥିବା ନା ନାଇଁ କହୁନ୍, ମାନେ କାଣା କହେମି ଆରୁ। ତ ଆଜିର ଭ୍ଲଗ୍ଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଆପଣମାନଙ୍କୁ? ମୋର୍ ଆଶା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା। ତ ଆଗକେ ଏ ଭ୍ଲଗ୍ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ୱେଟ୍ କରିଥାଉନ୍, ଆଉ ଗୁଟେ ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓରେ ଫେର୍ ଭେଟ୍।